ወእምድኅረዝ ይበሉ ዘንተ። እግዚአብሔር አምላክነ አንተ ውእቱ ባሕቲትከ ቅዱስ ዘወሀብከነ ለኵልነ ቅድሳቲከ በኃይልከ ዘኢያስተርኢ። እወ እግዚኦ ንስእለከ ወናስተበቍዐከ ከመ ትፈኑ መንፈሰ ቅዱሰ ዲበ ዛቲ ቤተ ክርስቲያን ወዲበ ዝንቱ ታቦት ወዲበ ኵሉ ንዋየ ቅድሳቲሆን ዘይሠራዕ በላዕሌሆን ምስጢርከ ክቡር። ወይእዜኒ ባርኮን ወቀድሶን ወአንጽሖን እምኵሉ ርስሐት ወጥልቀት ለስርየተ ዳግም ልደት እንዘ ኢይትኀደግ በላዕሌሆን ለግሙራ ወኢምንትኒ ዝክረ ዕልወታት ወርኵስ። ወረስዮን ለዛቲ ቤተ ክርስቲያን ወለዛቲ ታቦት ንዋያተ ኅሩያተ ወንጹሓተ ወንጡፋተ ዘአጽረይዎን ምስብዒተ እምኵሉ ርስሐት ወጥልቀት ወርኵስ ዘዕልዋን ከመ ብሩር ጽሩይ ወንጡፍ ወፍቱን እምድር። ወረስዮን ከመ ሶበ ንጹሓተ ወቅዱሳተ ኮና ይትገበር በላዕሌሆን ምስጢረ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ጸሎት ዘጎርጎርዮስ ቅድመ ግብአተ መንጦላዕት። እግዚአብሔር አምላክነ ዘተአምር ኵሎ ኅሊና ሰብእ ወትፈትን ልበ ወኵልያተ እስመ እንዘ ኢይደልወኒ ሊተ ጸዋዕከኒ እትቀነይ ውስተ ዝንቱ መካን ቅዱስ ዘዚአከ ኢትመንነኒ ወኢትሚጥ ገጸከ እምኔየ አላ አእትት ኃጢአትየ ወአንጽሕ ርስሐተ ነፍስየ ወሥጋየ። ወይእዜኒ እስእለከ ወአስተበቍዐከ ከመ ትደምስስ ጌጋይየ ወአበሳሆሙ ለሕዝብከ ወኢታብአኒ ውስተ መንሱት። እወ እግዚኦ ኢትግድፈኒ ወኢታስተኀፍረኒ እምተስፋየ። ዳእሙ አውርድ ላዕሌየ አኰቴተ መንፈስ ቅዱስ ወረስየኒ ድልወ እቁም ውስተ ቤተ መቅደስከ ወከመ አቅርብ ለከ መሥዋዕተ ንጹሐ በልብ የዋህ ለስርየተ ኃጢአትየ ወጌጋይየ ወኢትዝክር አበሳሆሙ ለሕዝብከ። ወጸጉ ዕረፍተ ለእለ ኖሙ አበዊነ ወአኀዊነ ወአኃቲነ። ዕቀቦሙ ወአንጽሖሙ ለሕዝብከ በኃይልከ እስመ ለከ ስብሐት ምስለ ወልድከ ዋሕድ ለዓለመ ዓለም አሜን።